Jisu Khrista jolokwa le, Naga nyu kazünyu rü kethe le, nthunye chentsü yo hempfün thelo bin so. Njo nyu kazünyu metse chentsü kala thela so, lo nthunye tizi su nyu kehun ne chentsü thebin, lo tsü siki kehun kecha cha kechon ki le chentsü kehun pen so kelo nga ti so, tsang tse nda nyu Khrista shalo keri nyu ne ndi la so. Ngu tsang hu ko bi nyu a phu Christian nyu ka khon nyu hu chu keren ti thebin. Lo Christian keri nyu nye ki, ngu ne ngu henwa sa, sungwi so pfü sa, ku ka theme thebin, kecha ke nyum ne Bible metse le se wen gü, le se keshen gü, nda nyu bi na, Bible khwen zo kecha cha kechon ki nka nyu bi nyo. Lo nka hon ka metse, za wa sa ka thö, a mi tsan sa ka thö, tsam lo ko shu kechon ki le bi. Lo sen ka thö jo kecha cha, khwen le kecha cha kechon ki tsi le nda nyu bi na. Ntsi pi no wa la re ki nyu, ntsa nyu Sunday school le tse, salo kehun ne tse, nyagi nyu kehun ne tse, pele nyu kehun ne tse, tsang tsa kethü le bi. Lo tsi nye ki camp kecha cha thebin nyo ngu ne, seminar kecha cha thebin. Kazü kehun tsang kecha cha nyu metse henwa sa le, ketagu sa le, kenya kechon ki hulo kehü ki nyu. Ayi ngu she henwa ko ka, khwen zo le chon chon ri tsina so, kara tsi ne chon chon ri tsina so. Ka hu ju zü kecha cha kechon ki le re la so. Ngu she he ka, thezi de bon pfün so ko he pe, a ka da tsing thero la so. Thezi ki ngu pfün so ko he ki pe, a ka ri tsing thero la so. Pfün re chon wa ri tsino la, pfün re chon gon ri tsino la. Pfün pin so salo ka la ki nyu, ka tse lo wa le wa lo ha ka bi, ka nyu lo wa thyo tha tho thyo ka bi, metse wa to long ka bi, tsang tse ka thyo ta no bi. Ngu she he ka, ka ro kon ketanya tha thyo ke he chon sa bi na. Ka ro kon tanya ke he nyu ne chon sa bi na. Ka ro kon Christian nyu ne zu ke he le chon sa la za le. Pfün kesa shen lo ko shu ta no na so. Chentsü thero la so, ayi pfün kesa shen lo ko shu ta no la se le. Ayile, Npugü Jisu Khrista zon ketsin nyu ketanya nyu bi ne myo, pfün kesa shen lo ko shu me le bi. Sungwi zo ko me nyu bi pfün kesa ka thezi thedi le. Johan jolokwa ge chapter 10 verse 27: A tanyü de ne a khwen sha, lo a le tsü de sha, lo tsü de ne a si the hü nyo, Jisu le jo. Ngu ne Jisu Khrista tanyü ne tso, a khwen sha he ne myo che, a khwen sha lo re ge nyu, a khwen sü nü lo shle, a khwen nü shen lo shu tari le. Ne Npugü jo sü he ne mla. Ne Npugü jo nü he ne mla. Npugü jo sü shikemle, nü shikemle, dang tsa khwen jo sha lo mo. Lo Npugü jo khwen jo nü mü, sü mü, sha mü zo, dang tsa Npugü jo sin then no mo. Ketso ketsa keda tsi me le bi ma che. Jisu le kesha nti che, Jisu le nsha bi nyo. Nsha mda ka ne, a Npugü Jisu le che shi njo. A no jo sü lo bi ne, a no jo nü lo bi nyo. Sü lo nü ke lo nti mü le, a no jo sha lo bi ne. Lo sha ke lo hon zo ten sü lo bi ne. A Npugü le kesha zo lo bi ya zo lo. Sü nge shin sa le. Ayi nsha mla ga ne, zo zo lo ha bi ya zo lo. Npugü no nche shilo. Ro tho ketanya tho thebin ne myo che. Mekethen, nti tho ketanya tha thebin ne myo che. Nke kela tsü le, ngu Npugü kendo kemde. Ayile, nke kela nyu, nke kebi nyu, keni no renge nyu, ngu pfü kere hon zo nyu aphi ke hyung aphi pe a tsü shilo, a zo sü, a zo khwenze, a zo sha lo mo no shu, a zo sin then no shu, a teo tsü, ngu ta no na sü le. Npugü Jisu Khrista zan shen che no ne. Kemyu keni no renge nyu pu ho shile, njo ki shile, njo tenzü ngu no lo, lo keni kelo lo te zo shile. Ayi kazü nyu kazü he de le chang re tsing la, ko re tsing la ke nyu, kazü kenzü he de he jan, kazü kenzü ge no kasa me no. Anyun kebu kela, aka rachün kebu lo kela, aka pu tacha lo kela, phi no kela, a chü shita. A gu meme chü de chü shita. Ntsü njo nyü no kelo ke chü shita. Shashalo, kenishalo. Njo nyü ha kethe shalo ke he. Sü nyü ha kethe shalo ke he. Ka pu ka pu tsü ki pe, ncho ka njo nyü no ke bi ge ge shita. Nyü no ke thyo tsü, sü lo ke thyo tsü, sha lo ke thyo tsü, hu no ren shi kenjü ka pu ki pe, njo nyü no ke lo ke ge shita. Npugü, a thezi, a ka pu ka tsü no lo, a si de, a ka khun ka tsü shita. Amen.